ሰላም ክቡራት ተኸታተልቲ ህድሞና ቲዩብ፣ ንሎም መዓልቲ እውን ጠቐምቲ እየን ብዝበልኩወን ሰለስተ ኣፕሊኬሽናት መፂኤኩም ኣለኹ። እዘን ኣፕሊኬሽናት እዚአን ጠቐምቲ ኮይነን ክትረኽብወን ድማ በዓል ምሉእ ተስፋ እየ ማለት እዩ። እዘን ኣፕሊኬሽናት እዚአን እታ ቀዳመይቲ ሉክ ኣፕ እትብል ኮይና፣ እዛ ኣፕሊኬሽን እዚኣ ዝኾነ ይኹን ኣብ ኢንተርኔት ከፊትካዮ ዘለኻ ገፅ ይኹን ዝኾነ ይኹን ፅሑፍ ጥውቕ ኣቢልካ ኮፒ ምስ እትገብሮ፣ እዛ ኣፕሊኬሽን እዚኣ ትርጉም ናይታ ቃል ክትነግረካ ማለት። ዘይትፈልጣ ቃል፣ ንኣብነት ሕጂ ብእንግሊሽ ገለ ተንብብ ተሉ፣ ሓንቲ ዘይትፈልጣ ቃል ምስ እትረክብ እንድሕር ጠዊቅካያ እዛ ኣፕሊኬሽን እዚኣ ትነግረካ ማለት እዩ። ኣውቶማቲካሊ እያ። ካልኣይቲ ከዓ ዳይሬክት ቻት ትብል ኮይና፣ እዛ ኣፕሊኬሽን እዚኣ ልክዕ ከምቲ ሜሴንጀር ከቢብ ዝመፃና፣ በይኑ ሜሴንጀር ፍልይ ኢሉ ካብ ካልእ ኣፕሊኬሽናት ከቢብ መፂኡ ነታ መልእኽቲ ድማ ኣውስን ኣቢሉ የምፃ ማለት እዩ እቲ ኣፕሊኬሽን ሜሴንጀር። ልክዕ ከምኡ ከዓ ንዋትሳፕ ይኹን ንኢንስታግራም ይኹን ንትዊተር ይኹን ንዝኾነ ይኹን መልእኽቲ ዝመፀካ ከምኡ ገይሩ ልክዕ ከም ናይ ሜሴንጀር ገይሩ ከም ትመፅእ ይገብረልካ ማለት እዩ እዚ ኣፕሊኬሽን እዛ ዳይሬክት ቻት ትብል። ሳልሰይቲ ድማ ስካይ ስካነር እያ ትበሃል። እዛ ኣፕሊኬሽን እዚኣ ብሓፂር እንታይ ትገብረልና? ዝሓሰረ መንገዲ ኣየር ትነግረካ ማለት እዩ። ናብቲ ክትጓዓዘሉ ደሊኻ ዘለኻ ቦታ ዝሓሰረ መንገዲ ኣየር ኣይናይ ምዃኑ ትነግረካ፣ ኬትካ ኣብቲ ዌብሳይቶም ትኬት ትቆርፅ ማለት እዩ። ብዝሓሰረ መገዲ ማለት እዩ። ከመይ ከም ዝሰርሓ ክንርእየን ኮይና፣ ኣቐዲመ ግን ነቶም ኣብዛ ቻነል ሳብስክራይብ ትገብሩ ዘለኹም፣ እዛ ቻነል ድማ ከምቲ ሓንቲ ቻነል ክትዓቢ ትሕግዝዋን ሼርን ትገብሩን ዘለኹም እንዳመስግንኩኹም፣ ሓድሽ እንድሕር ኮይንካ ድማ ሳብስክራይብ ብምግባር ነዛ ሓዳስ ቻነል ደገፍካ ክትገልጽ ትኽእል ማለት እዩ። ናብተን ኣፕሊኬሽናት ንመለስ። ቀዳመይቲ ኣፕሊኬሽን ሉክ ኣፕ እትብል ኣፕሊኬሽን ኮይና፣ ከምቲ ዝገለጽክዎ፣ ዝኾነ ይኹን ጽሑፍ እንዳንበብካ እንከለኻ ሓንቲ ቃል ትርጉማ ምስ ዝጠፍኣካ፣ ካብ ተመሊስካ ኣብ ጎግል ትራንስሌተር ዲኻ ትሪኣ ወይስ ኣብ ካልእ ዲክሽነሪ፣ እዛ ኣፕሊኬሽን እዚኣ ኮፒ ምስ ገበርካዮ ኣውቶማቲካሊ ከምዚ ፖፕ ኣፕ ውፅእ ይብለልካ፣ ይነግረካ ማለት እዩ። ውፅእ ኢሉ ትርጉማ ነግረካ ማለት እዩ። እዛ ኣፕሊኬሽን እዚኣ ግዜኻ ንኸይተባኽን መቃለሊት እያ ማለት እዩ። እታ ኣፕሊኬሽን ከምዚ ትመስል፣ ከምዚ ትሪእዋ ዘለኹም እዚኣ ዘንቀሳቕሳ ዘለኹ እያ። ኣብ ፕሌይ ስቶር ብናጻ ክትረኽብዋ ትኽእሉ ኢኹም። ሊንክ ድማ ኣብ ታሕቲ ክገድፈልኩም እየ ማለት እዩ። ክፍት ምስ ኣበልካያ እዛ ኣፕሊኬሽን ብዙሕ ኮለል ዘድልያ ኣይኮነትን። ከምዚ ዓይነት ምስሊ ኣለዋ። ዳውንሎድ ምስ ገበርካያ ፐርሚሽንስ ኣሎ፣ ፍቓድ ትህባ ማለት እዩ። ኦን ድሕሪ ጌርካዮ ክመጻካ ኣብቲ ቅድሚት። ኦን ምስ ገበርካዮ ድሕሪኡ ዋላ ሓንቲ ትገብሮ ነገር የለን። ናብቲ ከተንብቦ ከይድካ ደሊኻ ዘለኻ ትኸይድ። ሕጂ ንኣብነት ኣብ ዊኪፔድያ ክኸይድ እየ። ነዚኣ ከምዚኣ ኢለ እንድሕር ጠዊቐያ ኮፒ እንድሕር ኢለያ ኣብዚ ላዕሊ ትሪእዎ ኣለኹም መፂኒ። ተትርጉሞ ናብ ጉግል እውን ትወስደካ ትኽእል እያ እንድሕር ደሊኻ። እንድሕር ዘይደሊኻ ከዓ ተጥፋ። ኣብ ሕጂ ኣብዚ ካልእ ኣብቲ ካልእ እንድሕር ጠዊቅካ ናብቲ ዝነበርካዮ ፅሑፍ ትምለስ ማለት እዩ። ብዝቐለለ መገዲ እታ ትርጉማ ፈሊጥካያ ኣለኻ፣ ንባብካ ትቕፅል ከዓ። ካብ ተመሊስካ ኣብ ጉግል ፈቲሽካ ከም ብሓድሽ ናብዚ ትምለስ ብዝቐለለ መገዲ ትራንስሌት ትገብረልካ ማለት እዩ እዚ ኣፕሊኬሽን። እዚ ኣፕሊኬሽን ከምዚ ትመስል፣ ሊንክ ብታሕቲ ገዲፈልኩም ኣለኹ። ኣብ ፕሌይ ስቶር ብናጻ እያ፣ ዳውንሎድ ክትገብርዋ ትኽእሉ ኮይንኩም። ናብታ ካልኣይቲ ኣፕሊኬሽን ንስገር። እታ ካልኣይቲ ኣፕሊኬሽን ከምቲ ኣቐዲሙ ዝተገልጸ ዳይሬክት ቻት ትብል ኮይና፣ እዛ ኣፕሊኬሽን እዚኣ ልክዕ ከም መሰንጀር መልእኽቲ ናይ ዋትሳፕ ይኹን ናይ ኢንስታግራም ናይ ትዊተር ምስ ዝመጸካ ልክዕ ከም መሰንጀር ከቢብ ኮይኑ በይኑ ፍልይ ኢሉ ከም ዝመጻካ ትገብረልካ እቲ መልእኽቲ ማለት እዩ። እዛ ኣፕሊኬሽን ከምዚ ዘንቀሳቕሳ ዘለኹ ከምዚ ዓይነት ምስሊ ኣለዋ። ኣብ ፕሌይ ስቶር እዚኣ እውን ብናጻ ትረኽብዋ፣ ዳውንሎድ ከዓ ክትገብርዋ ትኽእሉ ኢኹም። ምስ ከፈትናያ ከምዚ ዓይነት ትርኢት ኣለዋ። እዚ ፐርሚሽን ኦን ንገብሮ፣ ፍቓድ ንህባ። ፍቓድ ሂብናያ ኣለና፣ ወላ ሓንቲ ጸገም የብሉን። ድሕሪኡ ንጅምር ማለት እዩ። ኣብዚኣ ጌት ስታርት ምስ ጠወቅካ እዚ ንሕልፎ። ተኸፊታ ኣላ እታ ኣፕሊኬሽን ማለት እዩ። ካብዚ ንኔ ወላ ሓንቲ ትገብሮ ነገር የለን። እንድሕር ደሊኻ ኣብዚኣ ኣፕስ ኣቲኻ እተን ኣፕሊኬሽናት ልክዕ ከም ናይ መሰንጀር ዝቕየራ ኣፕሊኬሽናት ንህለዋ፣ ዋትሳፕ፣ ቫይፐር፣ ስካይፕ፣ ኢንስታግራም፣ ቴሌግራም ክቕየር ይኽእል እዩ ማለት እዩ። እዛ ኣፕሊኬሽን ከምዚ ዓይነት ምስልን ጥቕምን ኣለዋ። ቀላል እያ። ዝኾነ መልእኽቲ ብዋትሳፕ ምስ ዝመጻካ ልክዕ ከም ናይ መሰንጀር ከቢብ ኮይኑ መጻካ፣ ፍልይ ኢሉ ካልእ ክትሰርሕ ትኽእል። ከምቲ ናይ መሰንጀር እንዳጥፋእኻ ካልእ ክትሰርሕ ትኽእል ማለት እዩ። እታ ካልኣይቲ ኣፕሊኬሽን ከምዚ ትመስል ነይራ። ናብታ ሳልሰይቲ ንስገር። ሳልሰይትን ናይ መወዳእታ ኣፕሊኬሽንን ስካይ ስካነር ትበሃል ኮይና፣ እዛ ኣፕሊኬሽን እዚኣ እቲ ዝሓሰረ ናይ መንገዲ ኣየር ትኬት ክትረኽበልካ ትኽእል ማለት እዩ። እዛ ኣፕሊኬሽን ብዙሕ ኮለል ዘድልያ ኣይኮነትን። ኣብ ፕሌይ ስቶር ኣቲኻ ብናጻ ዳውንሎድ ክትገብራ ትኽእል ኢኻ። ዳውንሎድ ምስ ገበርካያ ከምዚ ዘንቀሳቕሳ ዘለኹ ምስሊ ዘለዋ ኣፕሊኬሽን እያ። ክፍት ምስ ኣበልካያ ከምዚ ዓይነት ምስሊ ኣለዋ። ኣብዚ ፍላይትስ ዝብል ኣሎ፣ ኣብዚ ሆቴልስ፣ ኣብዚ ካር ሃየር ዝብል ኣሎ። ኣብዚኣ ፍላይትስ ምስ ጠወቅካ ትደሊኻዮ ዘለኻ ቦታን ዕለትን ትመልእ። ክንደይ ሰብ ኢኻ፣ ኩሉ ትመልእ፣ ዋን ወይ ድዩ፣ ማልቲ ሲቲ ድዩ፣ ዝተፈላለየ ምርጫታት ኣለካ። በዚ ኣፕሊኬሽን ጌርካ ድማ እቲ ዝሓሰረ ኣየር ትኬት ክትረክብ ትኽእል። እቲ ኣየር ትኬት ሕጂ ኣብዚ ኣፕሊኬሽን ደይኮንካ ትቆርጾ፣ ተመራጺ ልክዕ ኣብቲ ኣምጽኣትልካ ዘላ። ንኣብነት ሕጂ ናይ ሉፍታንዛ እንድሕር ኮይና እታ መንገዲ ኣየር፣ ናብ ሉፍታንዛ ዌብሳይት ባዕላ ክትሰደካ ወይ ባዕልኻ ናብ ሉፍታንዛ ዌብሳይት ኬድካ ብኦንላይን ትኬት ክትቆርጽ ትኽእል ኢኻ፣ ወይ ድማ ኣብቲ ዘለኻዮ ዓዲ ቤት ጽሕፈት እንድሕር ኣለዎም ብኣካል ኬድካ እውን እቲ ትኬትካ ክትቆርጾ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። እዚኣ እንታይ ትገብረልካ እዛ ኣፕሊኬሽን ግን? ናይ ብምሉእ ዘሎ ትኬታት፣ ናይ ብምሉእ ዘሎ መንገዲ ኣየራት ኣብ ሓደ ኣምፅኣ ኣብ ማዕራርያ፣ እቲ ዝሓሰረ ኣብ ቅድሚት ተምፅኦ፣ እቲ ዝሓሰረ ከዓ መሪፅካ ስኻ ናብታ ዝደልያ ዘለኻ ዓዲ ትኸይድ ማለት እዩ። እዛ ኣፕሊኬሽን ከምዚ ትመስል። ዌብሳይት እውን ኣለዎም። ኣብ ዌብሳይቶም ኣቲኹም skyscanner.net ኢልካ ኣቲኻ እውን ከምዚ ዓይነት ምስሊ ኣለዋ። ትመልእ ናበይ ደሊኻ ኣለኻ። ኣብዚ ሰርች ፍላይት ትብላ፣ ብዙሕ ምርጫታት ኣለካ። ኣብ መገዲ እንዳዓረፈት ትኸይድ ነፋሪት ዲኻ ትደሊ ወይስ ትኺላ ትኸይድ ነፋሪት ትደሊ? ብዙሕ ምርጫታት ዘለካ። ኣብኡ ኣቲኻ ባዕልኻ ትመርጽ። ከምቲ ዝበልኩኹም ድማ ናብታ መንገዲ ኣየር ዌብሳይት እያ ትወስደካ። ኣብታ መንገዲ ኣየር ዌብሳይት ኬድካ ከዓኒ ኣብኡ ትኬትካ ትቆርጽ ማለት እዩ። ብጣዕሚ ጠቓሚት ኣፕሊኬሽን እያ፣ ክትጠቕመኩም ተስፋ ገብር። ብናጻ ኣብ ፕሌይ ስቶር ኣላትኩም። ኩለን ዘን ኣፕሊኬሽናት ድማ ኣብ ታሕቲ ሊንክ ኣለኩም፣ ኣብኡ ጠዊቕኩም ክትከዱ ትኽእሉ ኢኹም። እንተዘይኮይኑ ድማ ኣብ ፕሌይ ስቶር ኣቲኹም ሽመን ጽሒፍኩም እውን ክትረኽብወን ትኽእሉ ኢኹም ማለት እዩ። ናይ ሎም መዓልቲ ዘዳለኽወን እዚአን እየን ነይረን። ጠቒመናኹም ክኾና ተስፋ ገብር። ዝኾነ ሕቶ እንድሕር ኣለኩም ድማ ኣብ ኮሜንት ጸሓፍዎ። ብዝተኻእለ መጠን ክምልሶ ክፍትን እየ። ካልእ ኣገዳሲ ኮይኑ ኣብዚ ክቕርብ ኣለዎ ትብሉ ኣፕሊኬሽን እንድሕር ኣለውን ሽሙ ብታሕቲ ምስ ትጽሕፉ ከቕርበልኩም ክፍትን እየ ማለት እዩ። ናይ ሎም መዓልቲ መደብ እዚኣ እያ ነይራ። ብኻልእ ክሳብ ንራኸብ ሰናይን ሰላምን ንዓኹም።